प्रभुदा, अरे थारी कणी घणी जोरदार चाल री है यार, एक आधो क्यारो मो दई दो कोनी। का रे सगन, थारे नगे नी आई रो? अरे कणी कम है, सीधी वई है रे कणी, पेला घणी आंगणी थी। अरे प्रभुदा, अतरो भाव मत खाओ, एक कांदा को भाव 100 रुपया किलो थोड़ी आया गई, सब थी ज वई लोगा, थोड़ी बहुत मोई वावा दो कोनी, दई दो एक आधो क्यारो। अरे सगन, अरे 2 बीघा कांदा वाणा मारे, ऐसी हात क्यारा में थोड़ी वेगा पूरो कई। थो दई दूं तो भले, पर मारे जो पड़त पड़ी जगह, वण में तो सब कांदा आई जावे। वंसे आ कणी याद आई तू। अरे प्रभुदा, मारे तो खाली एक क्यारो सई रो, थोड़ाक वाणा कांदा। अरे मत यो करो, हाँ कर लो। पोर भूलिया, मने कणी दी थी थाए पोर। अरे पोर को एहसान तो मानो, मानो मारो। अरे प्रभु, ए, या तो घणी घणी है, 5 बीघा में वई जा घणी या तो। अरे दो क्यारा मो दई दे रे, मारे कणी शो मरी गई बार। अरे काक्षा, अरे मारे कणी सोपई जा ने वंसे तो लिया जाजो। अरे थाए के मना करूं मु, थाने मु पोर कणी दी थी। ओ प्रभुदा, पेला मु आयो, मने क्यों थाए कणी देवा की? मु तो एक क्यारो मांगियो, तो मो ना करिया थी। ना, ना, बा ए फट दणी हाँ कर ली थाने। अशो नी वेगा, कणी तो मने भी दी है पोर थाए। ए सगन, थने पोर कणी दी थी तो न्याल नी कर दिया। 2 साल ती दी रिया बा मो कणी। अणा बा ए सत्ती पेला दुआ वंसेगा तो। और ज्यादा वंसेगा तो थो दुआ मु। पर अणा बा की हाँ वेगा पेला। ओ बा, या कणी मु लई जाऊंगा पेला। ने मारे सोपई जा ने वंसेगा, तो थां दी दुआ मु। प्रभुदा ती तो मु हाँ कर लूंगा, पेला ती हाँ कर दो। पेला मु लई जाऊंगा, थी मत याद दो कटे हाँ। का रे सगन, एक टेम पाई दूंगा, या हिद्दो कर दूंगा तू। का रे 2 साल थी तो कणी अणे मु दई रो हूँ, ने या कणी पेला तू लई जागा। हैं? ना, ना, अने 2 महीना थी कही रो, मु यो कणी को बीज लायो जत्ती। के मु होवा, थारे वई ले तू वंसेगा तो मु होवा। आज कणा के दी मार दी, 5-10 मिनट हद्दी गई है तू, कणी थारी वई गई है। ओ बा, बके बोलो बके, टेम पाई कण के दोगा थी? या कणी लेवा की बात री, मु कई कीन दियो है। आपणो आदमी हमजी ने इज्जत थी बोल रियो तो देवा मेलवा की बात करिए थी। यां ज कणी की बेरा कर दूंगा मु, हाँ, धक्को दूंगा तो। अरे थी इधर डबी जाओ, लड़ो मती। या मारे खेत पे लोग हमरेगा और। अरे थी इतरो लड़ो तो कणी कणे भी नी दूं मु। ना तो बा थाणे दूंगा, ना सगन थो दूंगा। या कणी वेसुआ मु तो। अब जाओ थाकी शांति। होता रो नी कणी। ए प्रभु, ज्यादा शाणो मत बन, कणी कणी मत कर। राते ही ने हेड़ा की दवा लाखी दूंगा नी कणी में, हाँ। सब कणी मरी जाए। हिद्दो कही रो, मु एक क्यारो दई दीजे। थारे वाणी वे तो एक क्यारो मु दे दीजे तू। पर का रे, 2 साल थी तो मु कणी दई रो, मो ना करियो तू। थारे भले मत वाजे, पेला मु आऊंगा, वंसे तू आजे अबे। देखू देगा, कणी कितरू नी दे तू मो। अरे जबरदस्ती के मारे अंडे, मो दरपाई रा। मारे खेत में कणी मने वाई पयाद लगाई ने। निंदाई खुदाई मने करी, पाणत मने कीदी अण में। ने कहा, वावा की टेम पे थी याद आओगा। देखू देगा कितरू लई जाओ थी। जाओ, थाका थी वेऊ कर लीजो। ए, देखू परबुड़ा, कांदा कितरू वावे देगा तू। तू तो कांदा वेसी दीजे अबे। या कांदा की कणी बा ने मारे अलावा थने कणी ओरे भी दी तो खावा ने कांदा नी रेगा थारे घरे। हमजी जा रे परबुड़ा। अरे जाओ, जाओ, थाके यार के नरे देखिया। असा धन में मो पसी मलेगा, कांदा की कणी भले दरपावा वाला। कांदा की कणी मु वाऊंगा, थी देखी लीजो अबे देगा।